¿Están bien tus riñones? ¿Sabías que los riñones son los encargados de filtrar la sangre, eliminar toxinas y excesos de líquidos, regular el equilibrio del agua y sal en el cuerpo, ayudan a controlar la presión arterial, producir glóbulos rojos y mantener los huesos fuertes? En el Día Mundial del Riñón, la EPSI Anas Wayuu te invita a reconocer a tiempo los riesgos y síntomas para proteger tus riñones. Lleva una dieta saludable, haz ejercicio regular, controla el azúcar en la sangre y evita el consumo de tabaco y alcohol en exceso. La detección temprana de las enfermedades renales es fundamental para prevenir su progresión y la necesidad de un trasplante de riñón. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. ¿Anasü püchü'ü? ¿Pütüjaa aa'u tü achü'üükat shia akatatka tü wüinkat, tü kasa yarütsükat, tü shiyouktakat we'iruku, tü nnojotkat kasain apüla? Shia asataka wane we'iruku, otta müsia tü wüinkat, tü ichiikat wekakat wajulu'upünaa, jütsüin wasüla, shia akatatka tü süpüshua tü ishokot sünain washa süpüla jüntajatüin weipseru'umüin. Tü sükaliakat joo sulu'u mmakat süpüshua tü wachü'ükat, shiale'erüin tü EPSI-kat Anas Wayuu süpüla shiyaawatünüinjatüin aa'u naa'inmajiraainjachin wayuu suulia nüntüin tü wanülüükat sünainkat achü'ü. Anale pia, anashi pia waneepia, waraitta pia waneepia. Otta paa'inmajiraa suulia suukalajüin tü püshakat, otta nnojo pükaijain waneepia, nnojo püsüin alana'ain ma'in tü asüüshikat pütüma. Otta müsia jüntünüin aa'u tü maalü, aneechi pia pütüma wane'ewai pukua. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.